Kau ni, balik-balik kau ke sano. Rumah kito yang mano, Pak? Bukan di sini. Nago Swidak rumah kito. Ini lorong kolam, rumah wong numpang. Iyo, inilah rumah kito kau ni. Iyo. Balik bukannyo salam dulu. Kau nak ini. Jadi anak durhaka kau. Pak, iyo, aku tadi di sekolah dapat nilai bagus, Pak. Mantap, itu anak bapak itu. Itu seneng. Aku tadi kan tanyo kan, yo, oleh guru kan, "Yan, limo tambah limo berapo?" "17, Bu." Mantap, langsung bener. Uji guru tuh, "Siapa yang ngajar kau?" "Bapak aku, Bu." Lah iyo, dapat salam dari guru aku, Pak. Dari guru. Oh, bangga dah, Pak. Bangga dong bapak. Anak kau. Nah, cak bapak baco ini majalah Bibo. Pak, bapak telah besak, Pak. Ngapa? Lah sudah nak bau tanah. Nah, ini salahnyo. Baco majalah Bibo. Aturannyo sekolah kamu tuh masuk ke kurikulum untuk belajar ini. Majalah Bibo nih. Ini nah berita bagus nah. Pemuda Plaju sukses raup omset 500 juta rupiah. Mati, Pak. 500 juta dio. Setelah menjual dua ekor ayam beserta rumah orang tuanya. Majalah Bibo jarang-jarang salah. Kan bagus ini beritanya. Iyo. Menarik ini. Amen dio jual samo harta bapak ini, anak durhaka namonyo, Pak. Penting raup omset 500 juta. Iyo, omsetnyo besak. Jadi berarti apa yang aku jual dari bapak nih, Pak? Jangan, ini rumah wong tadi nih. Iyo, rumah kito Nago Swidak. Iyo, Pak. Dah, kau nak ke mano ini? Aku nak main dulu, Pak. Aku nak nyari cacing merah untuk makan. Main. Oh, nak main. Tapi agek lu, kau nih ado PR dak dari sekolah? PR? Iyo. Gila, Pak. Inget-inget, Pak. Aku mak dak salah disuruh guru ngerakit Tamiya. Eh, dak, Pak. Ngerakit Tamiya tuh kemaren itu, iyo, kemaren. Ngerakit Tamiya. Kalau ngerakit Tamiya tuh kemaren. Oh iyo, ngambar ayam. Nah, kau disuruh ngambar ayam, kerjokelah dulu, baru habis tu kau main. Kau nyari tembago be, jangan main-main be, balik bawa tembago. Ai, males nih, Pak, aku gaweke PR, Pak, agek be lah. Lah, gawekelah, kau gambarlah. Gambar apa tadi? Gambar ayam. Ya sudah, gambarlah. Di belakang banyak ayam tu dah. Ajulah, kau gambarlah. Habis tu, boleh main, eh? Yo boleh main, tapi balik bawa tembago 2 kilo. Yo, jangan lupa, Pak, men aku main dibedaki raya aku. Iyo, iyo aja. Yo. Nak ku mandike dak? Yo, dosa. Waza ni gek kau. Hah? Ya, Pak. Bapak nak mancing, nyari lauk. Gambar ayam dulu. Iyo ajalah. Manolah Pian tadi, eh? Dio disuruh buat tugas dari guru. Gambar ayam manolah, eh? Woi. Woi, Pian, kau ni. Woi, ngapo ini kau ni? Lah, tadi kan aku dapat PR dari guru suruh gambar ayam. Ini ayam kamu lah aku gambar. Astaga, Pian, kau ni. Kau masuk penjaro cak ini, bukan cak ini, Yan. Pak, ini cak inilah, benerlah, Pak. Mungkin guru aku maksudnyo biar pacak dijual lagi jadi ayam Teletubbies. Woi, Yan, bukan. Bapak jugo keno marah Kak Seto, gek kau gambar ayam cak ini. Bagus, Pak, ayam berwarna-warni. Woi, guru kau tu suruh gambar di buku gambar bentuk ayam. Ini ayam kau gambar-gambari. Bagus. Baru kau cuci di steam motor sana. Bagus, Pak. Kita ambil dulu, Pak. Nah, ketangkep. Nggak usah ini, digambaran dulu. Jangan, jangan, jangan. Kita ketangkep ini. Kena marah Katim Heri ini.